Mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ ayŏng amai adei drei dôk dlăng video anei. Ayŏng amai adei ơi, kâo hơ̆k mơak snăk kyuadah mâo dua hruê leh êgao mbruê hŏng dih, kâo mkra video hưn mthâo kơ jih jang ayŏng amai adei kâo anăp mlih anăn kênh YouTube kâo mơ̆ng Tem 81 jing Klei Mmuñ Bi Mni Kơ Aê Diê. Mơ̆ng kâo mlih anăn kâo ƀuh lu ayŏng amai adei ñu mơĭt boh blŭ siam, klei blŭ siam, leh anăn mđĭ ai kâo, kâo hơ̆k mơak snăk ayŏng amai adei ah. Hruê anei jing kâo lŏ mkra clip anei jing lŏ čiăng hưn mthâo kơ ayŏng amai adei drei thâo kâo, leh anăn dŭm thŭn kâo, ti ƀuôn sang kâo, leh anăn čiăng hưn bruă tơ anăp dih kơ ayŏng amai adei drei thâo. Hruê anei jing kâo mkra clip anei čiăng hưn thâo klă kâo, kâo jing Y Blek Rya, hlăm anăn hộ khẩu khai sinh kâo lĕ Y Kư Rya, bi anăn khăng iêu pơ tač êngao lĕ Y Blek Rya. Kâo jing kkiêng ti ƀuôn Ea M'droh, xã Ea M'droh, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Kâo jing thŭn 1994, jing Yuăn ñu lač năm sinh 1994 kâo. Thŭn anei lĕ mâo 26 thŭn leh. Hlăm pưk sang kâo jing amĭ kâo kkiêng ba tian kơ ayŏng amai adei hmei, jing mâo năm čô ayŏng adei, tlâo êkei tlâo mniê. Kâo jing anak tal dua. Ti tluôn kâo lĕ kâo mâo jing pă čô adei đeh. Tơ anăp kâo lĕ jing amai khua kâo. Hlăm năm čô ayŏng amai adei hmei jing mâo sa čô adei mniê jing luč leh. Ñu nao kiă êmô jing lĕ pơ êa hồ, jing luč leh adei mniê anăn. Anăn hruê anei ayŏng amai adei hmei dôk êma čô, tlâo êkei dua mniê. Jing kâo dôk mâo adei kluč kâo, hruê anei lĕ 13 thŭn. Hlăm boh sang kâo jing dôk êma čô ayŏng adei, amĭ kâo luč leh, leh ama kâo lĕ, ama kkiêng kâo lĕ, jing amĭ ama kâo bi lui hlăm thŭn 2000, liêp dua thŭn 2000, jing leh bi lui anăn, jing amĭ kâo lĕ, hjăn amĭ kâo lĕ rông, hjăn amĭ hmei lĕ rông năm čô ayŏng amai adei hmei. Thŭn 2014 anăn amĭ kâo luč leh, luč kyua klei ruă duam, klei êngoh duam. Leh anăn kâo jing dôk mô̆ hlăm thŭn 2017, hlăm mlan 3. Mrâo anei jing ung mô̆ hmei bi dôk mâo tlâo thŭn leh. Jing mrâo anei jing ung mô̆ hmei mrâo wĭt kơ anei, mrâo wĭt kơ sang mô̆ kâo anei. Jing hlăm tlâo thŭn bi dôk ung mô̆ anăn, jing kâo iêu mô̆ kâo, jing đoh mô̆ kâo wĭt dôk kơ sang kâo, jing rông adei đeh pơ sang. Jing lŏ mâo amĭ ôh, jing kâo pô rông ba adei đeh kâo. Mâo amai ƀiădah hmei amâo jăk jing ang msĕ si arăng mkăn ôh. Jing leh amĭ kâo luč anăn jing kâo jing phŭn pơ sang rông adei đeh kâo. Jing dua ung mô̆ hmei đru dlăng adei đeh kâo, hruê anei adei đeh kâo prŏng leh mơh. Leh anăn amĭ ama kmha, amĭ ama mô̆ kâo jing kmha êkei kmha mniê ñu mduôn leh, ruă duam lu mơh amâo mâo pô dlăng ôh. Leh anăn ung mô̆ hmei jing lŏ wĭt kơ anei. Adei đeh kâo jing prŏng hơăi leh mơh. Leh anăn adei kâo jing adei kluč anăn jing dôk găn hlăm klei ruă duam, amâo djŏ msĕ si arăng ôh klei ruă ñu. Yuăn ñu pia klei ruă bệnh hiểm nghèo anăn, klei ruă ksam mơh. Năm êa drao grăp hruê, mă êa drao kơ ñu grăp mlan, mă kơ ñu kâo pô nao mă jang jai kâo dôk kơ dih anăn, hĭn anei kâo dôk wĭt kơ anei lĕ, ung adei đeh kâo mă, tluôn kâo, tluôn kâo lĕ tơdah anei jing ung mô̆ diñu nao mă êa drao kơ adei kâo. Kâo wĭt kơ anei leh, diñu nao mă êa drao. Kâo wĭt kơ anei mâo năm mlan leh. Mlan klâo thŭn 2020, hĭn anei mlan dua păn leh, thŭn 2020, jing mâo năm mlan leh kâo wĭt kơ anei. Ƀuôn mô̆ kâo lĕ ti ƀuôn Plei Khê, thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Jing kâo mrâo wĭt kơ anei mâo năm mlan leh. Jing ka čăk juăt lu mơh ayŏng amai adei kơ anei. Klei blŭ ka thâo mơh jing, mô̆ kâo lĕ mnuih Jrai. Leh anăn kâo ung mô̆ hmei mâo sa čô hđeh. Anak kâo lĕ mâo 2 thŭn krah leh. Dơ̆ng giăm 3 thŭn leh, thâo êbat, thâo ƀơ̆ng leh, thâo hia, thâo tlao leh. Anăn jing hlăm ung mô̆ hmei dôk găn lu mơh klei êdu, klei awăt hlăm klei đăo. Leh anăn kâo jing mă tŭ klei đăo hlăm thŭn 2009, thŭn 2009, hĭn anei thŭn 2020, jing mâo 11 thŭn hŏng anei leh kâo mă tŭ klei đăo. Hlăm 11 thŭn kâo găn lu klei rŭng răng, leh anăn klei dleh dlan, leh anăn ăt ƀuh mơh lu klei hơ̆k mơak mơh mơ̆ng mâo mă tŭ klei đăo anei. Kâo ƀuh jing mâo Aê Diê jing yuôm snăk, leh anăn kâo mâo Aê Diê, kâo mơak snăk. Kyuadah mâo Aê Diê ñu bi juh ai tiê klei mĭn kâo, jai kâo dôk găn lu klei dleh dlan, klei rŭng răng hlăm lăn ala anei. Aê Diê jing pô kâo knang sĭt, tơdah kâo mâo lu klei dleh dlan, klei rŭng răng, wăt lu klei hơ̆k mơak kâo ăt wah lač kơ Aê Diê, ăt kâo knang kơ Aê Diê mơh mrô 1. Jing snăn ayŏng amai adei ah. Video hruê anei jing kâo hưn mthâo anăn kâo, leh anăn hưn mthâo ƀuôn sang thŭn kâo, leh anăn hưn mthâo kâo mă tŭ klei đăo hlăm dŭm thŭn, jing mâo 11 thŭn leh kâo mă tŭ klei đăo. Leh anăn ayŏng amai adei kâo jing kâo hưn mthâo leh mơh kơ jih jang ayŏng amai adei drei thâo. Anăn kâo kăn lŏ mâo klei blŭ lu lei, tơ anăp dih ăt kâo mâo lu hdră čiăng mkra video, bi mni kơ Aê Diê, leh anăn mkra karaoke, mkra video mđĭ ai tiê drei, lu yơh hdră tơ anăp dih, anăn akâo kơ jih jang ayŏng amai adei drei, ăt lu wah lač mơh kơ kâo đa, kâo ăt găn lu klei dleh dlan mơh hlăm pưk sang, klei knap mñai, klei ruă duam, grăp hruê, grăp mnĭt yơh găn truh hlăm gŏ sang hmei. Anăn akâo diih đru wah lač kơ kâo đa, hlăm gŏ sang kâo, leh anăn đru wah lač kơ bruă kâo dôk mă hĭn anei, jing Aê Diê ruah kâo čiăng mkra lu hdră tơ anăp dih, anăn akâo kơ diih đru wah lač kơ kâo đa, kâo mjưh tinăn klei boh blŭ kâo, leh anăn kâo mni lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei drei dlăng leh clip anei. Kâo amâo lŏ thâo klei blŭ, kăn lŏ thâo klei yăl dliê lei, kâo mjưh tinăn, akâo Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk ăt dôk mbĭt hŏng jih jang, leh anăn tuh klei hơêč hmưi kơ jih jang ayŏng amai adei drei. Kâo mjưh klei blŭ tinăn. Amen.